Ne Jeschicht ut dän Martyra Spiegel. Dit es Jeschicht Numma 1, Deel Numma 6. De Rädna hia es Johan Heil. Mien Nomen es Isaak Dyck. Sullen de Kjinja Gottes nu von eene aundre Oat sennen, aus dee donmols wieren? Sullen see nu soo sennen, soo aus rietende Wulf? Nä, daut saj ekj nich. Mie kjemt soo väa, daut deejanje, waut sikj nu riemen, Kjinja Gottes to sennen, von dee Oat sent, soo aus rietende Wulf un dän Doot met sikj haben. Na, wuarom wurscht du soo waut denkjen? Doawäajen, wiels Christus sien Volkj Schop un Lamma nant. Un wan doa eene Häad Schop opp de Stap wia, un moakjten, daut doa waut Tieren kjeemen, un worden enna, doa wia een Wulf mank, see wudden sea rannen. Uk wan daut 1000 Schop wieren, dee wudden sikj nich jäajen dän Wulf stalen, om sikj to wäaren, ooda dän Wulf sien Bloot to vejeeten. Oba dee, waut sikj nu riemen, de Häad Christi to sennen, dee doonen krakjt daut Jäajendeel. Wuaha haben see dan dise Oat? Daut es äwahaupt nich, waut du hia sajchst. Daut es hia gaunz aundasch, waut du hia väajefst. Wiels daut vehelt sikj met de Häad Christi nich soo aus met eene Häad Schop. Es daut dan nich needich, daut Gottes Kjinja von Gott jebuaren woaren, soo aus Johanes bewiest? Motten see nich soone Oat un Bejäwenheit haben, soo aus äa Voda un Har haft? Jo, oba wuarom? Doawäajen, wiels jeschräwen steit, daut de Sän Gottes soo aus een Laum ooda Schop opp dän Schlachtadesch jebrocht woat, un hee haft nich jeloamt ooda sikj jäajen Wäa jestalt. Doawäajen motten siene Kjinja von soone Oat un Natua sennen. Na, dan must daut soo passieren. Wuarom must daut dan soo passieren? Om de Schreft to erfellen. Krakjt soo mott daut nu uk met siene Kjinja gonen, daut de Schreft erfelt woat. Woo de Schreft steit. Deejanje, wua jeschräwen steit: Wan see mie vefolcht haben, dan woaren see junt uk vefoljen. Denkjt doaraun, daut ekj junt daut jesajcht hab, de Kjnajcht es nich bäta aus sien Har. Daut säd hee to siene Apostel. Ekj hool daut doafäa, daut hee daut to aul siene Kjinja jerät haft un daut ons daut to eene Lia jeschräwen es. Nä, nä, mien Sän, du sust weeten, daut de Apostel utjeschekjt wieren, aul de Kreaturen daut Evangelium to prädjen un to vekjindjen, un daut de Har verhäa jesajcht haud, daut see väl lieden musten, uk daut see wudden dootjemoakt woaren. Mien Har, de Schreft sajcht nich, daut een Schop soone Natua haft, daut dee eenen Wulf dootmoaken wudd. Jie oba sajen, daut jie Christi siene Häad sent, un wie sent rietende Wulf, un jie moaken ons oba doot. Daut es nich rajcht, es et? Wia Petrus uk Christus sien Schop? Hee wia von Gott erwält un to Christus siene Häad jesat. Diene Auntwuat saul sennen jo ooda nä. Ekj jleew nich, daut hee bloos een Schop wia. Ekj jleew uk, daut hee een Hoad wia. Goot, dan haft doch dee, waut een Schop wia, twee Menschen dootjemoakt. Na, wäm? Ananias un siene Wief Safira. Met waut haud hee dee dootjemoakt? Wiels hee haud je doch kjeen Schwieet nich. Es daut nich derch dän Heiljen Jeist jeworden? Daut blift sikj jlikj. Hee deed daut. Jeff nich de Menschen de Ea, soo aus wan see daut derch äare ieejne Krauft jedonen hauden. Daut dise Lied doa jestorwen sent, daut es derch dän Jeist Gottes jeworden. Un daut es nich wäajen soone Uasoak jeworden, aus wuawäajen jie ons nu dootmoaken. Jacques, dit brinjt ons nich dichta toop. Kjikj too, daut du die bätasch un die to dän Gloowen bekjieescht, waut diene Elren hauden. Wiels du best em Irrtum, doawäajen jleew soo, aus eenen gooden Christen jeziemt, un denkj die nich soo väle Dinja ut. Paulus sajcht, daut de Gloowen eene Gow Gottes es. Daut es soo. Opp Iernst, es daut soo, daut daut eene Gow Gottes es? Kaun een Mensch dan nich eena dän aundren een Gloowen jäwen? Nä, jewess nich. Ma mott hia von Gott bäden. Woo kjemt daut dan, daut jie mie met dän Doot toom Gloowen zwinjen wellen? Wie jäwen die Tiet, daut du die bekjieren kaust. Waut fa eene Tiet es daut? Von 6 bat 8 Doag, soo aus ekj en Brabant jeseenen hab? Kaun eena soo schwind to eenen Gloowen komen? Von Brabant weet ekj nich, oba hia jeft eena de Lied daut weinichste dreemol 14 Doag, om sikj to bedenkjen, aus see jleewen wellen, wan eena an daut Wuat Gottes ieescht väajelajcht haft. Na, woo sajchst du, wan see jleewen wellen? Du rätst soo, aus wan see ut äare ieejne Krauft jleewen kjennen. Un jrod sätst du, daut daut eene Gow Gottes wia? De Apostel hauden dän Harn Jesus, waut soo voll Weisheit un Woarheit wia, von 2 bat 3 Joa jehieet. Un see kunnen am dan noch nich aules vestonen ooda bejriepen, soo aus du aun de twee Jinja seenen kaust, waut no Emmaus jinjen. Un Paulus haud de Apostel uk de Jinja jehieet, un hee kunn daut uk nich vestonen, un leet an em Jefenkjnis schmieten. Oba aus Gott daut jefoll, dan haud hee am sienen Wellen jeopenboat, to soone Tiet, waut hee doatoo beseenen haud. Daut hauden nich Menschen de Tiet jesat ooda dän Gloowen jejäft. Daut passieed doawäajen, wiels daut noch aum Aunfank wia, un wiels see soone Lia noch nich ea jehieet hauden. Doawäajen kunnen see daut nich bejriepen. Ekj jleew nich, daut kjeem doahäa, wiels an daut noch nich jejäft wia, ooda wiels see noch nich vom Voda jetrocken wieren. Wuarom wacht jie nich opp de Tiet, wua Gott aun ons sienen Wellen deit? Du hast daut aul väl mol jehieet, un wie jäwen die noch eemol Tiet. Du hast noch 3 Wäakj Tiet, die to bedenkjen. Mien Har, es daut diene Meenunk, daut jie mie no 3 Wäakj dootmoaken woaren? Na, du kaust die entweschen noch bekjieren. Un wan mie daut oba nich aundasch jejäft es to vestonen, un ekj daut uk nich aundasch bejriepen kaun, woo kaun ekj mie dan bekjieren? Doawäajen jeft eena die Tiet, om to seenen, aus Gott nich siene Boamhoatichkjeit wiesen un die bekjieren well. Ekj denkj nu aun de Kjinja Israel, waut en de Staut Betulien beloagat wieren. Un aus an daut aun Wota fäld, soo daut äare Wiewa un Kjinja fa Darscht omkjeemen, un doawäajen säden: Doa es nu kjeene Hopninj mea, daut Gott ons halpen mucht, wiels wie ons bloos aun onse Fiend äare Henj jäwen. Un daut es waut jie sajen: Doa es kjeene Hopninj mea, daut see sikj bekjieren woaren, wiels wie an bloos dän Doot äwajäwen. Un krakjt soo aus Hosea, een Väajesada, docht, eenen gooden Rot to jäwen, un to daut Volkj säd: Lot ons noch 5 Doag wachten, un wan en dise Tiet kjeene Help vom Harn kjemt, dan well wie ons onse Fiend äwajäwen. Kjeem doa dan nich eene Wätfru un bestroft an schoap un säd to an: Wäa sent jie, daut jie dän Harn vondoag vesieekjen? Un mank däm Menschen Gott well jie sienen Rot bejriepen? Daut kaun eena nich met dise Sach vejlikjen. Ekj denkj, daut es krakjt daut selwje. Wiels jie sajen: Wan en dise Tiet, waut jie ons jesat haben, von Gott kjeene Help kjemt, dan well jie ons dän Doot äwajäwen. Un soo aus jie sajen, dan sent wie uk fa aule Diewel vedaumt. Na, doa es je uk kjeen Twiewel aun. Na, woo jleefst du, daut jie daut Jerajcht Gottes woaren ut de Stich komen, wan jie ons vedaumen? Wuarom lot jie ons nich en Gott siene Henj bat aun ons Enj? Wiels soo lang aus wie läwen, haft eena emma Hopninj, sikj to bätren. Wan wie oba ieescht doot sent, dan es doa kjeene Hopninj mea. Ekj fia die nich no de Vedaumnis. Ekj sie nich dejanja, waut die uadeelen deit. Uadeelen, daut deit de Rechta. Ekj well uk onschuldich sennen aun dienen Doot. Aus Susanna soo oajch vekloagt wia un toom Doot veuadeelt wia, wäa wia schuldich doaraun, de Rechta ooda dee, waut äa vekloagden? Dejanja, waut de Schult hauden. Mien Har, de Rechta worden vemont, oba dee, waut de Tieekjens jeewen, worden nich bloos vemont, see musten äare Strof enthoolen no Daniel 13. Jleefst du, daut ekj een Zeij sie en dise Sach? Ekj sie bloos häajekomen, om die to unjarechten. Ekj hool die fa dän väaschten Zeij. Opp diene Tieekjens woaren de Rechta mie toom Doot veuadeelen ooda mie frie spräakjen. Ekj well nich, daut see die opp miene Tieekjens veuadeelen, un ekj well uk nich uadeelen. Wan de Rechta die wäajens mie froagen woat: Waut west du fa Auntwuat jäwen? Woascht du nich sajen, daut ekj sie een Kjätza un hab dän Doot veschult? Nä. Ekj froag die, waut west du sajen? Ekj well sajen, du best vefieet un von dän rajchten Wajch wajchjegonen. Wan ekj daut rajcht vestonen kaun, dan helt sikj daut krakjt likj, vefieet, vebiestat ooda een Kjätza to sennen. Mien Jung, jleew nich, daut ekj bloos wäajen die sie hia häajekomen, toom een Doodesuadeel äwa die to spräakjen un die to vedaumen, wiels du woascht opp daut Bekjantnis vedaumt woaren, waut du fa dän Kommissarius jedonen hast. Ekj well nich, daut see die opp miene Wieed veuadeelen sellen, un ekj mucht uk nuscht met dee Sach to doonen haben. Ekj hab de Hinjalast aul lang nich jebrukt, oba ekj sie 7 ooda 8 Joa em Rot jewast, daut ekj nich weet, waut dit to bedieden haft. Daut es nich. Daut weet ekj goot. Ekj well die daut bloos sajen, daut du die nich aun mien Bloot besudlen woascht. Wiels ekj weet goot, wuarom du hia häajeschekjt best. Dan stunt hee opp un dan jinkj hee wajch. Lesen im Worte.